Tidak bagus di-prank lagi Rahma nih. Nah. Mau ku prank Rahma kah? Iya, tapi ada kamera tersembunyi disimpan di ujung. Astaga, lincahna kali itu. Lincahna. Jauh tapi tak ku sembunyi. Iya, iya. Kayak kelihatan kayak dekat kita begitu. Begitu. Prank apa dulu? Mau ko lagi prank? Iya, mau apa di? Biarkan, Mas. Enak dia marah-marah. Aku sudah suka dah tau kasih marah-marah. Ya, kayak saya kemarin ku prank. Minta, iya, minta. Apa di? Terus lu bangga? Tidak bangga ji. Terus? Oh, keren anu mau prank, na telepon ka mantanku toh. Baru na telepon ka mantanku, baru minta ki ketemuan atau silaturahmi gitu. Nu chat betul mantan, nu suruh telepon ko? Tidak. Maksudnya, nada deringku ji. Oh, nada deringnya ji, ya, si bunyi. Oh, bisa. Terus itu baru tanya, "Siapa punya nomor ini?" Bilang, "Nggak tahu." Tapi pura-pura mas saya, tapi nggak pas akan begini. Oh, iya, iya. Iya. Bilang, "Ih, siapa punya nomor ini? 87 terakhirnya toh, berapa kah terakhirnya toh?" Baru waktu telepon memang lihat reaksinya bagaimana toh. Bagaimana? Bagus dia tidak? Teleponanku apa lu bahas? Maksudnya tentang mau ketemuan aja. Nah, reunian, reunian kah? Apakah? Apa ketemuan? Iya, itu tadi ku bilang. Supaya lebih panas kita. Iya. Betul, betul. Karena sih mau Dewi marah mi itu pasti. Gempa ke sini pergi-pergi sebegini. Pasti hampir 10 menit sampai di sini lah. Iya. Ndak cukup 10 menit sampai di sini karena dekat ji rumahnya saya sama anunya tuh. Ndak apa-apa, dia bilang, "Ndak apa-apa ji, Pak." Baru waktu dia prank ka. Aman ji, aman, dia tidak marah-marah ji, aman ji, aman. Dumba ka iya, karena menyangkut mantan. Iya, iya. Tidak apa-apa, aman, orang baru tuh pulang kampus. Ndak apa-apa ji, aman. Kita sini kan lagi reaksinya. Sini kan lagi reaksinya. Sekali tunggu pada dulu, Rahma juga pulang tuh. Iya. Ada pi Rahma toh, baru dia lagi, maksudnya di video lagi, nah, kita dikasih tampil ke videonya toh. Karena lama sekali kalau ta'begini kita terus. Ya. Tuh, ya, terus begini. Pusing kita juga apa mau dicerita. Nah. Oh, iya, Pak, tetap stay tune, bro. A few minutes later. Lama nih, Rahma. Ih, kau iya, mungkin jam berapa? 10 menit aja baru sampai. Anu juga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk sini. Ada kawan bergaya. Cih, bagaimana? Apa? Ih, bagaimana anunya? Apa UAS-nya? Apa namanya itu? Dia masih bertanya. Dijawab semua? Ndak. Kira saya dijawab semua. Sedikit pi. Habis waktu, ulang. Ulang ujian UAS apakah? Akuntansi biasa. Oh, anu gampang ji lagi. Ih, kita pi paling ganti ya. Ih, gampang aja. Anu, jawabkan nanti. Misalkan kalau ada pertanyaan, anu, soalmu toh, jawabkan misalnya kalau ndak mengerti ko. Siapa telepon ini? Oh, udah. 87 terakhir mau kita lagi? Enggak, enggak. Ih. Miss call ki. Siapa itu kah? Dia tahu 87 terakhirna. Nanti kalau anu tuh, soalnya tuh, ndak nu tahu tuh. Angkat mi langsung daripada bagaimana. Jadi, anu itu. Angkat mi. Halo. Siapa? Siapa ini? Siapa telepon ki? Halo. Hah? Mantan apa? Siapa itu? Ih, deh, mantan wirid tahu. Mantan yang nelpon. Balas sih. Oh. Di depanku lagi. Siapa? Mantan, dah tadi bilang mantan. Oh. Yang mana? Oh, kita mi, kita mi. Mantan. Kenapa? Itu mantanku. Mantan, mantan. Kenapa? Kenapa menelpon? Nggak tahu. Kenapa ki menelpon? Asik, asik. Kenapa ki? Masa? Kenapa ki? Kenapa ki? Nyami. Lihat ka bereng. Siapa itu kah? Mantanku. Yang mana? Yang waktuku SMA lah. Mau yang apa? Apa, kenapa ini? Asik. Oh, reuni SMA, Rizwan. Reuni SMA. Ya, mai kita pergi. Reuni SMA. Emang SMA apa jadi? Ya, macam tak, ndak usah mi. Ndak usah mi pergi-pergi reuni SMA. Kapan, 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 kapan? Sudah mi itu. Bertanya kita lagi, mau pergi kah? Kapan? Mau pergi kah? Ndak tahu kapan itu tanggalnya. Kalau dia tahu mau pergi. Sorry, galak ini memang. Doi galak sih sekarang. Deh, masa apa galak beda? Namun santai aja. Saya beda begitu di pantai. Apa-apa. Biar lagi. Ini lihat kita, awas kita, nah. Jangan ki marah-marah itu kalau begitu ka juga. Oh, tanggal 20 masih lama ji. Masih lama, sayang. Mau pergi, biar lama. Ikut maki, tapi ku bawa ki pacarku. Ndak mau ja. Kita mau pergi. Nah, ku bawa. Ndak mau ja. Nah, ku bawa maki. Sama mi kita mantan ta. Ih. Ih. Apa? Teman lama ji, mantan SMA. Biar lagi. Jadi teman mi. Kalau saya reunian ka juga sama mantanku. Ih. Mau ji ki? Ih. Apa ih, ih? Itu mantan ta tonji juga. Teman SMA-ku ni reunian, mantan SMA. Cocok mi. Kalau juga mantanku. Mantanku reunian ka di kampus. Ih. Apa? Ndak ada reunian, nanti reunian. Ikut ka juga. Ini ikut maki. Ndak mau ja. Orang tuh baru pulang kampus ka, biasa begitu. Kangen ki bede. Berhenti gitu, matikan itu. Kenapa gitu, Kak? Kita juga. Kita lanjut ki. Ndak, ndak. Semua gitu. Ada pulih, insya Allah, insya Allah. Insya Allah, kalau banyak anak-anak, insya Allah datang. Kalau tidak mau ji doiku, ya, saya mau sama Rizwan. Sini, matikan itu eh. Sedih. Satu. Tahu ah, Kak Ridwan nih, hargai ki baru pulang kampus capek-capek. Biar. Tidak sama aja. Kita juga ndak usah pergi. Ndak mau bisa pergi. Mau pergi, Kak? Prank ji. Prank ji. Tahu ah, orang baru pulang kampus. Prank ji tahu. Prank ji. Ndak usah nangis, tahu. Prank, prank, sayang, kalau masih lama kau itu, menetes kira air mata. Prank, prank, prank. Prank, prank, prank. Itu kamera, iya, kasih lihat kamera, iya. Ambil ki dulu, ambil ki dulu. Prank, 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 this is prank. This is prank. Gokil ki memang, Pak. Gokil ki memang. Baru pulang kampus. Gokil ki tidak? Ya, taruh situ, taruh situ. Baru pulang kampus tahu ah, baru dikasih begitu. Iya, baru nu prank ki tahu ah. Deh. Nangis mi lagi, Kak. Prank ji, prank. Ndak ada prank-prank begitu. Itu tahu, prank tahu orang. Prank, prank, prank. Kita, Beng, terus begitu ki apa? Prank. Prank, prank, prank. Sakit. Prank sama tante sana. Ih, prank ji. Prank ji. Ih, baper ki, bucin. Memang mau ki kah dikasih kayak begitu? Ih, prank. Prank, prank. Kau salah juga, apa lu dari tadi ku bilang baru pulang kampus tahu. Iya, orang tuh capek ka, baru dikasih begitu. Prank, bukan, bukan, bukan anu, nada dering iPhone, nada dering iPhone. Sampai aku dapat kayak begitu, nada dering iPhone. Ndak mau kasih itu. Bukan, nada dering iPhone. Ih. Memang, memang. Apa? Tanya kita, kita kompor-kompori ya. Kau tanya kita yang segitu, Kak? Tahu. Awas memang ki pergi juga kita, ih, tidak ada. Awas memang kalau ada chat-chat kita, mana semata barang ki pergi, neh. Ih, nanti kalau teman SMA tidak. Ndak ada, biar lagi, kan ada situ nanti anuta. Ih. Oke, Pak. Oke, saudara. Tunggu dulu, saya kena juga batunya. Oke, baik, saudara. Makasih sudah nonton. Sukses ki anu tadi, prank tadi. Nah, sukses ki prank. Aja. Jika kalian suka dengan video kayak begini, jangan lupa di-like, comment, share, and subscribe, guys. See you.